Kithabu cha Ezekieli, muryango wa 35. Unabii dzulu za Edomu. Neno ra Bwana rikinidzira kwamba, "Mudamu, loza bushuro dzulu za murima wa Seiri, na umboze unabii dzuluze, uambe, 'Bwana Mulungu anaamba vivi, Lola, mimi ni kinyume nawe, we murima wa Seiri, nami nindagoloza mukono wangu kinyume nawe, na nikuhendye ukale gandzo risiro kit'u. Nindaihenda midziyo ikale gandzo, undakala bila kit'u, nawe undamanya kukala mimi ndimi Bwana. Kwa ukala waika uhadhui wa hangu kapindi, na ukiomboza Israeli malagwe na mushu, wakathi mariwopatwa ni thabu, wakathi wa adhabu yao ya mwisho, bai here niishizho, Bwana Mulungu anaamba, nindakulazha kwa kifa, nawe k'undadima kukichimbira bule. Kwa ukala k'ukahalire kwalaga, bai kwalaga kundakuthuwa. Nindauhenda murima wa Seiri ukale gandzo risiro kit'u, na niutose na at'u mangirao nao mambolao. Yo mirimaye nindaidzaza o at'u mariolagwa. Ao mariolagwa na mushu mandagwa kwenye virima zha murima wa Seiri na madetege, na miho ya kwakwe. Nindakuhenda ukale gandzo kare na kare, midziye k'aindaishi at'u, nanwi mundamanya ukala mimi ndimi Bwana. Kwa ukala waamba, 'Mataifa gaga mairi na ntsi zizi mbiri zindakala zangu, zindazihala zikale zehu,' izo hatha mimi Bwana nere ni haho, bai here niishizho, Bwana Mulungu anaamba, nindakuhendera kulengana na k'oro na wivu uriwoonyesa kwa ut'u wa kuamena, na nindadzimanyisa kahi yao, haho ndihokuhukumu. Undamanya kukala mimi, Bwana, nasikira mahokano gosi urigoganena dzulu za mirima ya Israeli na kwamba, 'Mirima ya Israeli idzahendwa gandzo, idzalazhwa kwehu fuihale.' Mwadzionya na makanwa genu kinyume changu, na mukinena maneno manji dzulu zangu, nami nikivisikira. Bwana Mulungu anaamba vivi, 'Nindakuhenda gandzo wakathi dunia yosi ndihokala inafwahirwa. Kwa kukala wafwahirwa wakathi urithi wa nyumba ya Israeli urihohendwa gandzo, bai nindakuhenda dza vizho. Undakala gandzo hewe murima wa Seiri, uwe na Edomu yosi, na mundamanya kukala mimi ndimi Bwana.'"